Para evitar enfermar por IRA o EDA, debes completar el esquema de vacunación, dar lactancia materna, consumir agua segura, hervir el agua para el consumo humano, evitar el contacto con personas enfermas, lavar las manos con agua y jabón, establecer hábitos alimenticios acorde a la edad de los niños, evitar cambios bruscos de temperatura. Ya sabes, acata estas recomendaciones para evitar enfermar por IRA o EDA. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Jülüja jaa'in süpüla nnojolüinjatüin ju'ttüin wane eetaa otta e'iijaa otta müsia shunui. Jülüja jaa'in na tepichi motsoyuukana achuje'ennajana waneepia, nnojo shia ekinnajanain eküülü süpülapünaa aipirua kashi. Otta müsia a'lakajünajatü süpüshua'ale tü wüin asünakat, aneerü jüle'e jüchonnii. Nnojo jürütkain sünainpünaa wayuu eekai ayuulin, eekai türa kanainjüin shunui o shi'iijain. Ju'lojoopa jajapü waneepia süka wüin, süka jawon otta pansa atüma tü jiküinkat. Lotüin jütüma neküin na tepichikana süka nouyase, nnojo jikirüin eküülü eekai jawatüin namüin na tepichikana. Jalia ka sümüin tü kasakat, müinka ja'ire tü ka'ikat, jaa'inmaja tepichikana suulia otta müle'ule juya naa'u, jaa'inmajapa süpüla anainjanain naya.